မင်္ဂလာဒျာႏ။ အမန်စုံခါ နီသွဉ်းသီး ဟန်ႏသနီ ကျုံပြုဒျော်တုံး လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယိုနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး မွဲခွဲဝွံႏဒဲး ကစံနီ စံရီဟွံႏဟဝ်ငါ နဲနဝ်ꩻသနီအော၊ အသးအောက်သောဒျာႏ။ ယွၤကိုယွၤလျာကိုဒင်ႏဒွိုး နီသွဉ်းသီး အနာဒျာႏနဝ်ꩻသနီအော၊ တမံၤဝီမံၤညောင်ဒဲး အလွို့လွို့လတ် အိုင်လတ်ဒျာႏ ယွံကဵုလတ်ဒျာႏ အဒျာနပ်လတ်ဒျာႏနဝ်ꩻသနီအော။ ဟန်ႏသနီနဝ်ꩻ အရပ်ယိုကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖဖရာ နမ်ကိုတ့င် ကဵုလင်ထေးဒင်ႏဒွိုး အနဲနဲ တွို့သွဉ်တွို့သး ကုမ်ဖြာ အလွို့သီနာရောင်နဲဒျာႏ သနာယုံအမ်နဲနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး ယိုနဝ်ꩻ ကစံနီနဝ်ꩻဒဲး အလွို့ရာဒွိုး အငါခရာတလူတဝ်းနဝ်ꩻသနီအော။ ကစံ မိတ်ဆွေဘၣ် ကစံနမ်နဝ်ꩻသနီအော၊ ကစံနဝ်ꩻ မီဟဲဒျာႏ ခွန်စောလွင်။ ကစံအိုင်အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဝေင်ꩻနယ်ႏတောင်ႏကီꩻ ဒုံနောင်ကာတန် နဲနဝ်ꩻအော။ ကစံပညာရေးနဝ်ꩻ ထွူလွေတွမ်ႏ ဥပဒေ နမတ့င် ကစံနဝ်ꩻဒဲး ခွန်စံစုဒျာႏ ရှေ့နေ ထာꩻမာꩻ နဲနဝ်ꩻသနီအော။ ကစံကမာꩻရာ ကစံသီး စွိုးခွိုꩻထာꩻမာꩻ နိုင်ငံရေးထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ ကစံနဝ်ꩻ တင်းထမ်လွေ ကစံသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻစု ပီအန်အို ပအိုဝ်ႏဌာနချုပ်ရုံးကို ကအဝ်ႏဒါ ဥပဒေရေးရာဌာန၊ စုပ်သင်ခမ်းသားဌာန၊ အနဝ်ယိုခါနဝ်ꩻ ကစံ တင်းထမ်လွေပီ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻစု ပီအန်အိုပါတီ ပအိုဝ်ႏထာꩻမာꩻမှုဆောင်စုနု တဖြာꩻ နဲနဝ်ꩻသနီအော။ 2025 2026 လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယို ကစံ အနွို့ခရစ်လဲင်လွေနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ရှမ်းပြည်နယ် အမျိုးသားလွှတ်တော် ကရူဒါ စွိုးခွိုꩻလွတ်တောႏ အချိုးကျ ကိုယ်စားပြုစနစ် PR နဲနဝ်ꩻသနီအော။ မဲဆန္ဒနယ်နဝ်ꩻ ထွာလွေ မဲဆန္ဒနယ်အမှတ် 1။ ကစံ မဲဆန္ဒနယ်နဝ်ꩻ မီဒွိုးဘၣ်ဒဲး ဘုံပီ နီသွဉ်းသီး ဖဖျါ ကဟဲ နဲနဝ်ꩻ နဝ်ꩻသနီအော၊ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တပါလိုမ်းလိုမ်း ဝေင်ꩻနယ်ႏပေါင်းနဝ်ꩻ 16 နဲနဝ်ꩻသနီအော။ ကတအီကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းယို ကလွိုက်ထန်းဘာဒါ အမျိုးသားလွှတ်တော်နဝ်ꩻ မီဒွိုးဘၣ်ဒဲး နီသွဉ်းသီး မန်းခမ်းယိုနဝ်ꩻ က ခမ်းရင်ႏသား လိုꩻမျိုꩻပေါင်းစုံ အိုင်အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဝံၤ ခမ်းထီတဖြုံႏ နဲနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး ခမ်းရင်ႏသား တသုန်တန်တူမူ ဖဲနီက အဝ်ႏနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အန်ခါပြည်နယ် အန်ပြည်နယ်နဝ်ꩻဒဲး နီသွဉ်းသီး ဖဲနီကလွိုက်ထန်းယင် ပြည်နယ်အမျိုးသား နဲနဝ်ꩻသနီအော။ နဝ်ꩻဘၣ်ဒဲး မီထွာနဲ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ယိုနဝ်ꩻ သံထွာ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ အိုင်အဝ်ႏ အရပ်ခင်ႏလမ်း နဲနဝ်ꩻသနီအော။ နဝ်ꩻ နိုင်ငံတော် ကမာꩻဒါ ခမ်းရင်ႏသား တသုန်တန်တူမူ ဖဲနီကအဝ်ႏနဝ်ꩻ တပြည်နယ် နဲနဝ်ꩻ လွိုက်ထန်းဖဲဘါ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် အဖြာꩻ 12 နဲနဝ်ꩻသနီအော။ နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ယိုဒဲး သံထွာ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ အိုင်အဝ်ႏ အရပ်ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး နီသွဉ်းသီး ကအီကိုယ်စားပြုခံ နီသွဉ်းသီး ရှမ်းပြည်နယ် တောင်ပိုင်းနဝ်ꩻဒဲး နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ပိုင်းနဝ်ꩻ သံထွာ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏယိုဒဲး လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တဖြာꩻနဝ်ꩻ အလွို့ အလိုပါထန်း တွို့ထန်းငါလွှတ်တော် နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻဒဲး ထီနဲနဝ်ꩻ နဝ်ꩻသနီအော။ နဝ်ꩻဘၣ်ဒဲး ကစံနဝ်ꩻဒဲး ခုန်ကားဒင်ႏ နီသွဉ်းသီး ကသီးကဒါ ယဉ်ပညာ ဥပဒေရေးရာ ကိုနဝ်ꩻဒဲး ဖဲနီကထွာကို ထီထန်းကို ဖဲဒျာႏ နီသွဉ်းသီး စွိုးခွိုꩻတွက်တာ ခမ်းသားတွက်တာဒင်ႏဒွိုး ကစံနဝ်ꩻဒဲး နွို့ခရစ်လဲင်လွေ အမျိုးသားလွှတ်တော် နဲနဝ်ꩻသနီအော။ ဒီး နီသွဉ်းသီး အမျိုးသားလွှတ်တော်နဝ်ꩻ အခေတ်ခမ်းတွမ်ႏပြည်နယ် အဝ်ႏပြည်နယ် ခဲလနဝ်ꩻဒင်ႏဒွိုး ခရိုင်ခုံအဝ်ႏ နဲနဝ်ꩻသနီအော။ နဲ ကစံကနွို့နဝ်ꩻ မီထွာခရိုင်ဒဲး အဝ်ႏခရိုင်သူဖြုံႏ။ ဒီးဒဲး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တပါလိုမ်းလိုမ်းနဝ်ꩻ ကိုနဝ်ꩻပါတာ နီသွဉ်းသီး ဟိုပုံး ပင်လောင်း သီႏသဲင်ႏနဝ်ꩻ ပါတဝ်းနဝ်ꩻ၊ ဟိုပုံး သီႏသဲင်ႏ ပင်လောင်းတာနဝ်ꩻ ဝိုင်နဝ်ꩻ ထွာဖဲ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလ တွက်တာနဝ်ꩻ လွိုက်ထန်းဖဲဘါ နီသွဉ်းသီး အမျိုးသားလွှတ်တော်တဖြာꩻ နဲနဝ်ꩻ။ ကတမီထွာနဝ်ꩻ ကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ အိုင်အဝ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကဒျာႏ ဟိုပုံး သီႏသဲင်ႏ ပင်လောင်း ဒျာႏသမ် တမွေးတဝ်း၊ နီသွဉ်းသီး လိုꩻမျိုꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ အာ နဲနဝ်ꩻ။ ကတ ကအီကိုယ်စားပြုဒါ တရားဝင်ဝင် နိုင်ငံတော် ကထၢနဝ်ꩻ သံအဝ်ႏကဒျာႏ ဟိုပုံး သီႏသဲင်ႏ ပင်လောင်း။ တွို့ထွာ လိုꩻဖြာꩻပေါင်းအလါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ကအဝ်ႏဒျာႏ ဝေင်ꩻနယ်ႏ အထန်းဖဲအိုမါနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻ၊ ညောင်ႏရွီႏ၊ လွယ်လင်၊ မောက်မယ်၊ ရောက်ကျားတင်နဝ်ꩻသနီနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏဒါ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလူဦးရေနဝ်ꩻ အာကဲထဲင်းနက ဟိုပုံး သီႏသဲင်ႏ ပင်လောင်း နဲနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻဒဲး နီသွဉ်းသီး ကရူဒါ ဟိုပုံး သီႏသဲင်ႏ ပင်လောင်း အထန်ႏဖေႏနာ်တဲ့ နီသွဉ်းသီး ကိုယ်စားပြုမှုနာ်တဲ့ ပီနီကပါသောနဝ်ꩻ အရေꩻတန်ငါႏ နဲနဝ်ꩻသနေအော။ နဝ်ꩻတ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻလွေဒါ ဟန်နင်း လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အထူးချက်နဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏတူ စနစ်နဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ၊ စနစ်နဝ်ꩻ သုင်ရောလီတွမ်ႏ အချိုးကျ စနစ် နဲနဝ်ꩻသနေအော။ ဒီးဗာ အချိုးကျစနစ်နဝ်ꩻ အီထွာ နီသွဉ်းသီး ခမ်းရင်ႏသားတွက်တာ အခွင်ꩻအရေꩻတန် ထွာနေမး တင်ဒီး နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ခမ်းရင်ႏသား လိုꩻမျိုꩻပေႏတဲ့နဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻတန်တဲ့နဝ်ꩻ သီးကဖေႏဒါ မဲးနဝ်ꩻ မဲးအာတဲ့အာလၢ ကိုယ်စားလှယ်နဝ်ꩻ အီလာထန်း နဲနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻပိုနဝ်ꩻ မီထွာ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻဒါ အချိုးကျနာ်တဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်တာနဝ်ꩻ ကိုယ်စားလှယ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဝင်းနီနဝ်ꩻ ပိုတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ဘုံပီနဲ ကဝေဒါ စံႏလါကိုနဝ်ꩻ ကစံ ခွန်စောလွင်ပါနဝ်ꩻ ကစံသွါ မကလျာခံပါ နဲနဝ်ꩻ။ ဒီးယနဝ်ꩻ ကမာꩻလဲ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ ဟန်နင်းနဝ်ꩻ ပေါင်းထူႏချန်နဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ မာꩻသုတဝ်း တခရိုင်ချင်း သမားလီ အပိုင်း 1၊ အပိုင်း 2၊ အပိုင်း 3 နဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏသနေအော်။ နဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာချာနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻလေလဲဉ်းဒါႏ အပိုင်း 1 တွမ်ႏ အပိုင်း 2 နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ရလဒ်အလႏနဲနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာနဲ ကသွဉ်း အမျိုးသားလွှတ်တော် ကိုယ်စားလှယ် ခင်ႏလမ်းနဲနဝ်ꩻ ခမ်းသား သော့ꩻခံႏအခဝ်နဝ်ꩻ ယိုကဖီဒါႏမဲးနဲနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပူႏစခု စူ ပီအဲန်အိုပါတီ တွာ်တာနဲနဝ်ꩻ မျိုးသားလွှတ်တော်နဲနဝ်ꩻ တဖြာꩻတာနဝ်ꩻ အသီႏချာလဲဉ်းနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ ကတဲ့ သမားခါနေ ပင်ကု ပင်ကုတဲ့ အီမာꩻလီ သွတ်ꩻပယံ အပိုင်း 3၊ အပိုင်း 3 ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကသွဉ်း မျိုးသားလွှတ်တော် မဲဆန္ဒနယ် တွာ်တာနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏကိုက်တူ နီသွဉ်းသီး အရပ်ဖဲ့ꩻယိုနဝ်ꩻ ထွာတူ ညောင်ႏရွီႏနယ်ႏအော်၊ ဖယ်ခုံနယ်ႏအော်၊ အခဝ်ကွဉ်ႏဖဲ့ꩻသူနဝ်ꩻတဲ့ မွိုင်ꩻနုဲင်ႏအော်၊ မိုင်းရှူး၊ ကျေးသီးအော် နဲနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ နမ ယိုကနဝ်ꩻတဲ့ အပိုင်း 1 တွမ်ႏ အပိုင်း 2 အလႏနဲနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မျိုးသားလွှတ်တော်နဝ်ꩻ တဖြာꩻတာနဝ်ꩻ သီႏချာလဲဉ်း။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ကအီႏလွေꩻဒါႏ အမျိုးသားလွှတ်တော်သူနဝ်ꩻ ခင်ႏတဗာႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏခါထိုလဲဉ်းနဲနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ ဒျာႏ ဖဲနေကတူလ မွေးမွေးနဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏကိုက်လဲ ခင်ႏတဗာႏနဲနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ နီသွဉ်းသီး ဟူဝီရွီဖဲ့ꩻယိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏပသာဖဲ့ꩻ မဉ်ႏနူဉ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အသီႏချာသွတ်ꩻနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ နမ ယိုနဝ်ꩻ ခင်ႏတဗာႏနဝ်ꩻ ကငါႏလဲဉ်းဒျာႏ အဝ်ႏကိုက်တဗာႏနဝ်ꩻ ကွိမဗာႏသီး ရပ်ပီအာနေအော် ကမာꩻတလဲဉ်း နီလဲင်ႏနီချီ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ညောင်ႏရွီႏနယ်ႏနဝ်ꩻ အဖဲ့ꩻယိုနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး အနွောင်ꩻခါထိုꩻဒါႏ ခင်ႏလမ်း နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻတဲ့ အသီႏခါထွာနဲနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ နမ ကအီႏမာꩻလီယံယို တခရိုတဲ့ နီသွဉ်းသီးတဲ့ အယုံအံဒါႏ ဘုံပီဒါႏ ကမာꩻတလဲဉ်း နီလဲင်ႏနီချီခိန်ႏတဲ့ အီပီအာ သမ်းဒါႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ယုံအံခါဒါႏနဲနဝ်ꩻသနေအော်။ နမ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မျိုးသားလွှတ်တော် တွိုႏဒျာႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ကိုယ်စားပြု ဝေင်ꩻနယ်ႏနဝ်ꩻ 114 ဝေင်ꩻနယ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကလင်ဒါႏ အန်သနီ နကသွဉ်းနဝ်ꩻ ယိုကနဝ်ꩻ တူဝ်ပူတဒုံ တုံလင်တွိုႏဒျာႏ သမ်လင်ကွန်တလီဒျာႏ သွဉ်းသီးကလင်ဗာႏနဝ်ꩻ တပူခိနီအော်၊ နမ တုံခိနီအော်။ နမ နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ထီႏဗာႏ သေဗာႏနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ကသွဉ်း မိဉ်ႏအီႏလွေꩻဒါႏ လွတ်တောႏသူနဝ်ꩻတဲ့ တလဲင်ချာနဝ်ꩻ ကွန်ချာနဝ်ꩻ လခါထိုꩻနဲနဝ်ꩻသနေအော်။ နမ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကတဲထူဒါႏ ဒေသကိုနဝ်ꩻတဲ့ မာꩻသွတ်ꩻငါႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားရေꩻရာꩻ ထာꩻမာꩻတဲ့နဝ်ꩻ ဒေသထာꩻမာꩻတဲ့နဝ်ꩻ နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အလိုႏ စွဉ်ႏစူ မာꩻငါႏလွေꩻဗာႏဝင်ꩻနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ နမ ကအီႏထွာဒါႏ ချွန်ချက်နဝ်ꩻတဲ့ သဝ်ဒါႏ ခမ်းသားမွိုးဖါ တွိုႏဒျာႏ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အားကိုးဗာႏဒျာႏ ဝွေꩻအဖဲ့ꩻယိုနဲနဝ်ꩻသနေအော်။ နဝ်ꩻတွိုႏဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻဒါႏ လွတ်တောႏယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီႏလွိုက်ဗာႏ လွတ်တောႏ ခမဲဗွိုန်အော်၊ လွိုက်ဗာႏ သွံဗွိုန် နီသွဉ်းသီး ပြည်သူ့လွှတ်တော်အော်၊ အနဝ်ꩻ အမျိုးသားလွှတ်တော်၊ အနဝ်ꩻ ချာသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ပြည်နယ်လွှတ်တော် နဲနဝ်ꩻသနေအော်။ ကတဲ့ ခမ်းသား ကအီႏလွိုက်ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ကသွဉ်းနဝ်ꩻ ခွန်စောလွင်နဲ သွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ပီအာသားယိုနဝ်ꩻ နမ်မဲဗုံအဲန်ထဝ် ကမိဉ်ႏအီႏဖေႏသူနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာ မျိုးသားလွှတ်တော်နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏဒျာႏ ခွန်တင်ထွဋ်။ ဗာႏဖေႏ ခွန်တင်ထွဋ်နဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကချာနဝ်ꩻ ပီအာသားနဝ်ꩻ အလခါထိုꩻလဲဉ်းနဲနဝ်ꩻသနေအော်။ မိဉ်ႏထွာနဲ ပြည်နယ်လွှတ်တော်တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အချိုးကျသဝ် ဗာႏဖေႏ ခွန်စိုးခေါင်းနဲ ခွန်စိုးခေါင်း ကချာနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ လခါထိုꩻလဲဉ်းနဲနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ယိုနဝ်ꩻ မဲးတဖူ တန်ဖိုးနဝ်ꩻ တွိုႏခမဲထင်ထင် နမ တန်ဖိုးတန်မဲ့ အလဲယိုနဝ်ꩻ နမတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကယုံအံဒါႏတွိုႏ ဖဖူဝေး မွိုးဖါသလ တချီသတ်မာꩻကီ စွုမ်ႏဖြာꩻဗာႏဖေႏမွိုး နီသွဉ်းသီး မဲးနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻတဲ့ အသီႏချာသွတ်ꩻ တွာ်လခါထိုꩻလဲဉ်းနဲနဝ်ꩻသနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဖေႏသူနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏကျဉ်းချာ ခရာလိုꩻတဒုံ ဖေႏဗာႏမဲးနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ သွံဗွိုန် ပြည်သူ့လွှတ်တော် ဖေႏဗာႏ၊ မျိုးသားလွှတ်တော် ဖေႏဗာႏ၊ ပြည်နယ်လွှတ်တော် ဖေႏဗာႏ။ နဝ်ꩻတွိုႏဒျာႏ မိဉ်ႏအီႏဖေႏခိန်ႏသူနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ထွားဗာႏငါႏ အမုဲင်နဂါꩻနဝ်ꩻ ဗာႏထီႏ အမုဲင်နဂါꩻတဲ့ အမုဲင်နဂါꩻ ခေတ်ခေတ်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ခလုတ်အဝ်ႏဒျာႏ နီသွဉ်းသီး တိတ်းဗာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အကျဉ်းဆင်ထိုꩻလဲဉ်း။ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားနဝ်ꩻ ဖီတီဒါႏမဲးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တဝွန်ႏတဲ့ ထိုꩻလဲဉ်းနဝ်ꩻသနေအော်။ တမာ အန်သနီ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရီရေဒျာႏ နီသွဉ်းသီးအရက် ဒေသ ပီနဝ်ꩻ ကတူးတတ်းနဝ်ꩻ တွိုႏတဲ့ နီသွဉ်းသီးရက် ဒေသ ရက် ခမ်းသား ရက် လိုꩻမျိုꩻ တွိုႏတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ သွဉ်းသီးဗွိုန်ပီတဲ့ မော့ꩻခွေးဗာႏဝင်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကလင်ဗာႏတဲ့ အန္တရာယ် မော့ꩻခွေးစွဉ်ႏဖေႏ နီသွဉ်းသီးတဲ့ ကသွဉ်း ဖြာꩻနီ ဝိုင်ႏဟဝ် သရီ အကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏနဝ်ꩻသနေအော်။ သီးသုတ် ကသွဉ်း မိဉ်ႏလိုႏ ပီနဝ်ꩻမုဲင် တွိုႏတဲ့ ထန်းနပင် အဒင်ႏခါလဲဉ်းတွိုႏနဝ်ꩻတဲ့ ပီနဝ်ꩻ ကငါႏဗာႏအွိုင်နဝ်ꩻတဲ့ ကထွာဒါႏ ဖူဝေးမွိုးဖါပေယိုယံ ပီနဝ်ꩻ ပီအာရောင်သ့ မိဉ်ႏလိုႏသော့ꩻငါႏပီတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏနီသွဉ်းသီး ထွာကလ မာꩻကလကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အန္တရာယ် ထွာလ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏပါလွေꩻဒဲမာတဲ့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ နီတွမ်ႏနီ အီႏထွာနဲနဝ်ꩻမာတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ခိန်ႏယို မာꩻငါႏ နီသွဉ်းသီး အလိုအပ်ဒါႏ ကိစ္စရီဒါႏနမဲ စွဉ်ႏစူ မာꩻငီꩻလွေꩻဝင်ꩻ ထာꩻမာꩻ တွိုႏတဲ့ စွုမ်ႏရီစွုမ်ႏဖြာꩻ ယံပီနဝ်ꩻ အုံဟဝ်ခြွေသင် တဲ့ဝင်ꩻ သ့ပငါႏ ဝြါနဝ်ꩻ ကသွဉ်း ဆုတောင်း ပသာမေတ္တာ တွိုႏတဲ့ အန်ထိုꩻဗာႏ ခိန်ႏယိုသမျော် ကားကအဝ်ႏ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ။